Ko'ox uk'ik jun luuch sa', áak' sa', yéetel u píibil nalil, wa yéetel u chaakbil nalil. U píibta'al le nalo' ti' jump'éel metnal yáanal lu'um, u cha'akal le nalo' ichil lookansbil ja' ichil jump'éel kuum. Píibil nal ichil metnal, horno yáanal lu'um, chaakbil nal ichil ja' yóok'ol k'áak'. Ichil le Kili'ich Ts'íibo', metnal ku k'a'abéetkunsa'al uti'al u ya'ala'al infierno.